آئی جاؤ سارے نال، اج تساں چیک کرانے آں چپیڑ گاؤں۔ تے زیادہ اساں اتھا مکان جیہڑے نظر آئے، او سادے ہی نظر آئے۔ سادے، سادے۔ ہن کوئی اک دو کوٹھیاں بننیاں شروع ہوئیاں۔ اے جیہڑا اس نا ناں پیا گاؤں نا، کس طرح پیا ہے؟ اے تے میں نہ دس سکنا۔ تے اسی کتنے کو گھر ہے؟ چپیڑا نے گراں وچ کم از کم 70، 75 گھر ہوسن۔ تے ساڑا ناں کنا تے دفع ہی یاد رکھنا۔ دفع یاد رکھنا۔ چپیڑ اس طرح وی آخنے۔ اساں چپیڑ کھانے سا نہیں جانا، اج تساں دسساں بیسیکلی چپیڑ گاؤں۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تک رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں ڈڈیال آزاد کشمیر نا بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے اور تساں چیک کراساں۔ اس ویلے اساں جیہڑے موجود ہاں، او دھانگلی روڈ پر موجود ہاں۔ ادھروں جانی ہے ڈڈیال والی سائیڈ اور ادھروں جانی ہے پنڈی والی سائیڈ۔ اج جیہڑا اساں جانا ہے، او اس روڈ پر جانا ہے جی، چپیڑ والی سائیڈ۔ اساں چپیڑ کھانے سا نہیں جانا، اج تساں دسساں بیسیکلی چپیڑ گاؤں۔ تو ساڑے نال جڑے رہو، تے اج دی ویڈیو تساں لگسی بڑی سوہنی۔ آئی جاؤ سارے نال، اج تساں چیک کرانے آں چپیڑ گاؤں۔ جی مہاڑے دوستو، اساں روڈاں چوں نکلی تے آئی گئے آں باڑیاں وچ۔ تے بیک سائیڈ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے چپیڑ نی مسجد۔ پورے چپیڑ چ آخنے واحد ایہا ہک مسجد ہے۔ تے باقی اساں کی نظر آیا سی پار قبرستان وی ہے تے دربار وی ہے۔ اساں اتھے نہ جائی سکے، او تساں کی وزٹ چیک کرانا سی۔ باقی اساں تساں کی چیک کرائی رہے ہاں چپیڑ نا وزٹ۔ تساں تکو جدھر جدھر تساں کی نظر آئی رہے سن پہاڑ ہی پہاڑ۔ اس ویلے اساں ظاہر ہے باڑیاں وچ موجود ہاں تے دیسی ماحول نہ ہوئے، اے ہوئی نہیں سکنا۔ اے دیکھو ساڑے نکے، کیہ حال ہے؟ نہیں، نہیں، بڑے دوروں ملنا سا۔ کیہ حال ہے جی؟ اے دیکھو جی، بچہ، کیا ناں ہے تساں نا؟ رومان۔ رومان ناں ہے۔ تے سکول پڑھنے ہو؟ جی۔ کتنی پڑھنے ہو؟ تیسری۔ تیسری سکول پڑھنے۔ تے سکولا سے بعد کیا کرنے ہو؟ کوئی نہیں۔ نیندر کرنے ہو؟ سینے ہونے کونی؟ دیہاڑی سینے ہو؟ مسجد جانے ہو؟ کتنا سپارہ پڑھنے ہو؟ پہلا۔ پہلا۔ اسا مسجد ہی پڑھنے ہو؟ جی۔ صحیح۔ اچھا، ہن شروع کیتا نے۔ عمر کیا تساں نی؟ بس 11 سال کی ہے۔ پھر گاؤں نا ناں، اے کیا ہے؟ چپیڑ۔ چپیڑ گراں نا ناں، چپیڑ ہے۔ چپیڑ پئی۔ اے نہ پئی۔ ہاں جی، کیا حال ہے؟ اے دیکھو جی، اے ویسے شرمائی گیا سی، آخنے کون آئی گیا، پتہ نہیں۔ ہاں۔ اساں بھی اتھے ہی رہنے ہاں، ڈڈیال سٹی۔ ڈڈیال جانے ہو کونی؟ کدوں گئے سو آخری واری؟ آخری واری کدوں گئے سو ڈڈیال؟ عیدی پہ گئے سو، اس تو بعد کونی گئے ہو؟ او، ہن بڑی عیدی پہ جاسو۔ تے تساں ناں کیا؟ توقیر۔ تساں بھی تیسری پڑھنے ہو؟ دوئے دوست ہو؟ سکے بھی ہو؟ کیا لگنے ہو آپس چ؟ دوروں پاروں پھر سکے۔ تے تساں اتھا مسجد پڑھنے ہو؟ تے باقی سکول کیہ جانے؟ اتھا کوئی سکول ہے؟ کیا جایا؟ پرائیویٹ سکول ہے، سرکاری؟ پرائمری، مڈل؟ پرائمری۔ پرائمری۔ پھر اس کا مطلب اے تساں پنجویں پڑھی رہے سو، پھر کہڑے سکول جاسو؟ چیک کیتا ہے چپیڑ گاؤں نا وزٹ، تے اس ویلے اساں موجود ہے چاچا ہوری۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے، شکر اللہ نا۔ کیا نام ہے تساں نا؟ ناں مہاڑا برکت ہے، برکت حسین۔ برکت حسین۔ اس ویلے اساں چپیڑ گاؤں چ موجود ہاں۔ تے چپیڑ گاؤں کتنا پرانا گاؤں ہے؟ بہت کافی پرانا، 200 سال۔ 200 سال تو اوپر ہوسی، بلکہ اس تو بھی زیادہ ہوسی گراں تے۔ تے اسی کتنے کو گھر ہے؟ چپیڑا نے گراں وچ کم از کم 70، 75 گھر ہوسن۔ ٹھیک، تے تساں کی پتہ ہوئے چپیڑ جیہڑا اس نا ناں پیا گاؤں نا، کس طرح پیا ہے؟ اے تے میں نہ دس سکنا۔ ٹھیک۔ کیونکہ مگی بہت بندے پچھنے تے میں اے نہ دس سکنا، کیونکہ میں نہیں پتہ کس طرح، علم نہیں۔ چپیڑ نا ہسٹری ہے کوئی نہیں۔ چپیڑ نا ناں کنا تے دفع ہی، ہاں، یاد دفع یاد رکھنا۔ اے بہت بندے چپیڑ اس طرح بھی آخنے۔ لیکن اے پورا بڑیاں بڈیریاں بایا، کس طرح بایا، لیکن اے کہ ساڑے بڑے بڈیرے جیہڑے او پنڈی بھٹیاں توں چلے، ٹھیک، تے پھر پھرنے پھرنے دو کوئی پہاڑ چلے گئے اوپر، پہاڑاں وچ پتہ نہیں کدھر گئے۔ ٹھیک۔ ایک سر تھلے رہیا۔ ٹھیک ہے۔ ایک چپیڑا آئی گیا، جیہڑے ساڈے سے۔ صحیح۔ ہاں، کیونکہ چپیڑا وچ دو چار خاندان ہے۔ تے اے چپیڑ ایک ہی خاندان ہے، لیکن تھوڑے مختلف ہوئی گئے، صحیح، برانچاں۔ تے چپیڑ نی کوئی مشہور چیز پتہ ہوئے؟ بس زمینداری ہی ہے، اے کلچر ہے ساڑا۔ کھیتی باڑی ہے۔ کھیتی باڑی۔ اتھا میں چیک کیتا ہے، اساں آئے وی ہاں، تے زیادہ اساں اتھا مکان جیہڑے نظر آئے، او سادے ہی نظر آئے۔ سادے، سادے۔ ہن کوئی ایک دو کوٹھیاں بننیاں شروع ہوئیاں۔ ٹھیک۔ تاں تے سادے مکان سے، کیونکہ پہلے اتنے امیر لوک نہ سے۔ صحیح۔ تے ہن اے آ کہ ماحول چینج ہونا جانا تے آہستہ آہستہ۔ کہڑے علاقے کی اتھا کوئی گئے، کوئی لوک اتھا نے یو کے وغیرہ یا؟ ہاں، کافی گئے وے۔ اے کافی، ہن بچے کافی گئے۔ اس لیے تقریباً کوئی 5، 10 گھر اے جنہاں وچوں کوئی اک ادھ نہ گیا ہوئے، تے ویسے، صحیح، سارے ہی تقریباً گئے وے باہر رشتہ دار۔ تے اتھا نے لوک زیادہ چپیڑ نے کیا کم کرنے؟ جیہڑے اتھا رہنے والے زیادہ مزدوری کرنے۔ ٹھیک، دیہاڑیاں تے لانے۔ دیہاڑیاں تے یا کچھ سکول ماسٹر بھی آئے۔ صحیح۔ تے مطلب ہے سرکاری ملازم۔ اس کا مطلب ہے چپیڑ نے لوک تعلیم نال شوق رکھنے ہیں۔ بہت زیادہ ہن، پہلے نہ سی۔ ہاں۔ ساڑے جیہڑے وڈے سے او ان پڑھ سے، ٹھیک ہے، لیکن ہن کافی۔ جی مہاڑے دوستو، تساں چپیڑ گاؤں تکیا، تے اس ویلے اساں راستے چ ہی موجود ہاں، تے ساڑا سفر سی ہے ہن اگے۔ چپیڑ تو اساں نکلی آئے، اگے بھی یعنی کہ علاقہ ہے، تے ادھر جلنے ہاں ہن۔ تے راستے چ اساں آئے ہاں، تے تساں چیز تکو جی، تساں کی نظر آئی ہوسی ہے جیل۔ اس ویلے اساں ڈکن گئے ہاں اتھے، ہن اساں اتھوں اگے جانے جوگے کونی ہاں۔ اس واسطے کہ تساں تکنے روڈ ہے، تے روڈا دے سینٹر وچ ہے لگا گیٹ۔ تے جیہڑا بندہ اتھوں جائے، اجازت گھنی تے جائے، تے اے لگی وی ہے کنڈی۔ تے اساں ہن اجازت کونی گھنی ہے، ظاہر ہے اتھاں بندہ موجود کونی ہے۔ اساں اے کنڈی کھولساں، تے ظاہر ہے پھر اساں تساں علاقہ دسساں۔ تے اے گیٹ کھلی گیا جی، تے اساں ہن تساں دسساں جی اگلا علاقہ۔ اے گیٹ ادھر گیا اٹھی، اے گیٹ ادھر گیا اٹھی۔ ہن موٹر سائیکل وی اتھوں جائی سکنے، تے گڈیاں وی جائی سکنیاں۔ تے گیٹ کھلی گیا جی، ہن اساں تساں کی دساں جی اگلا علاقہ جیہڑا ہے، ہن اے پتہ نہیں ہے کہ اگلا علاقہ کیہڑا ہے۔ پچھلا چپیڑ سی تے اگلا ہن پتہ نہیں کیہڑا ہوسی، اگے ماڑے ہن دریا ہی ہوسی، جھیل ہوسی۔ اے چپیڑ نیاں کتنیاں ڈھوکاں ہوئیاں؟ اے ڈھوک ہی ہے ساڑی ایک کرکا۔ ایک ہی ہے؟ اے ہی ہے، اساں وی چپیڑ نے آں، لیکن اے ڈھوک کرکا اے، ساڑے دادا اتھے آئے سے ادوں۔ ٹھیک ہے۔ تے اس تو بعد اساں اتھے ہی۔ کتنے کوئی گھر اس نے؟ اتھے چار ہی گھر آں اساں۔ چار گھر ہیں۔ ہاں۔ اتھے ہی بسائے؟ اساں ہی بسائے۔ کتنا عرصہ ہوئی گیا اس کرکا گاؤں کی؟ کرکے کی بسیاں میرا خیال ہے ساڑے دادا، کرکا تو پہلے نا آیا، ٹھیک ہے۔ لیکن 100 سال تو اوپر ہوئی گئی۔ دادے ہوراں ساں سی بسایا سی؟ دادے ہور آئے تے انہاں بسایا تے فیر ساڑے والدین اتھے ہی بڑے ہوئے۔ صحیح۔ تے شادیاں کیتیاں نے تے اساں اتھے ہی پیدا ہوئے آں۔ تے تساں کیہہ کری رہے ہو؟ میں اس ویلے ریٹائر آں جناب، انگلینڈ تو آیا آں۔ اچھا، انگلینڈ سے آئے تے ہو۔ ہاں، ریٹائر آں تے بس اپنا شوق پورا کرنا۔ کیا شوق ہے؟ مال مویشی رکھیا ہوا۔ کتنا کوئی مال مویشی سر رکھیا ہوا؟ ہے تقریباً کچھ بکریاں ہی ہیں ست اٹھ، ٹھیک ہے۔ داند ہے، منجی ہیں تن، گائیں ہیں۔ تے چیک کراسو اساں کی اپنا بھی دیسی مال اتھے نا۔ یہ چاچا اس داند نے بارے کی باؤ ہے؟ یہ جی دونا۔ کیا ناں اے داند نا؟ ناں تو کوئی نہیں رکھیا۔ اس طرح ہی دوڑنا ہے۔ اس طرح ہی دوڑنا۔ ناں اس بغیر ہی، ناں تو بغیر ہی، ناں ماڑے پر ہی دوڑنا۔ کیا عمر ہے اس کی؟ 3 سال اس کی۔ کیہڑی کیہڑی جا دوڑی رہیا؟ ہن مولا شیر شاہ دبایا سی۔ ٹھیک ہے۔ تے ٹھیک ہو گیا۔ تے کوئی نمبر شمبر اس نے آیا؟ نمبر آلے کوئی نہیں۔ آلے نمبر اس نے نہیں؟ کوئی نہیں، تے اجے بڑیاں دانداں وچ ہن ہی دوڑنا شروع ہویا۔ ٹھیک ہے، باقی ہور سو کیہہ کیہہ رکھیا اپنے اس دیسی ماحول وچ؟ اساں کی وی اس نا وزٹ، چیک کرو گے، آئی جاؤ گے۔ اے چھوٹی جیہی بہڑی ہے یا بہڑا ہے؟ ہاں، ہاں۔ یہ سر دادا نے۔ یہ اگے ہے، ماشاءاللہ۔ تے دوئے گائیں دو دتے؟ نہ، نہ، دو گائیں نے۔ دو گائیں، پتہ لگنا کیا گائیں نے، نہ، دو۔ نہ، ایک گائیں ہو نہیں سکتے۔ تے باقی یہ منج آ گیا؟ اگے منج جی۔ دودھ شدھ دینی ہے کوئی؟ اجے نہیں، نہیں۔ اجے نہیں جی، کوئی سسٹم نہیں ہویا۔ سسٹم نہیں ہویا۔ 2-3 مہینے بعد دودھ دیسی۔ چاچا، یہ کیا پیا اے سی یہ؟ یہ گتاوا۔ گتاوا۔ یہ کیا اس کھادا کوئی نہیں اے؟ بس وہ نہیں۔ کیا پسند نہیں ہے اس کی کوئی؟ نہیں، نہیں، کوئی ادھا کھادا سا، بچے ہیں نا۔ زیادہ میں جانور تکے کوئی نیلے پٹھے کھانے ہیں۔ دودھ بھی پینے نا۔ دودھ بھی پینے۔ اے تو کوئی چاچے والی بکریاں بھی آئی ہیں۔ ماڑی بکریاں آئیاں۔ یہ چرنے سا گیا سا۔ ہاں۔ کھلے ماحول وچ گیا سا۔ ہاں، اے پرانی یاد ہوئی۔ بکریاں پانی پی رہی ہیں۔ اے بروٹا بھی آئی گیا۔ قربانی نے بکرا ہے۔ واہ۔ قربانی واسطے تیار ہے؟ ہاں، تیار ہے۔ اے چاچے بروٹا وی آئی گیا، بکریاں وی آئی گیاں۔ تے اے باہر گیاں سن جی، ظاہر ہے اس ویلے کھل ہوئیاں۔ جی ماڑے دوستو، اساں جانا سی دریا جہلم نے کنارے۔ تے اس ویلے نہیرا پئی گیا، تے اساں نہیرے کول ڈر لگنا، تے اساں ظاہر ہے پھر بیک جانا ہے، تے بیک سائیڈ تساں تکو ہے مال مویشی صحیح نظر آئی ہوسن، گائیاں نظر آئی ہوسن، اے وی ساڑے چاچے نی گائیاں ہیاں۔ تے باقی سائیں نال نلکا وی نظر آئی گیا ہوسی ہے، پمپ سسٹم، او وی خراب ہے، نہیں تے اساں تساں کی ماحول اساں چیک کراواں۔ تے باقی ہن اساں کی انسان اجازت اس دعا کہ تساں کی خدمت اسے طرح نئی نئی ویڈیو کے اندر حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔